हैप्पी निहुर, सब जनेन का हैप्पी निहुर। अरे राजा, हैप्पी निहुर आवत है का? नया साल आवे वाला है, सही है, ओही के तैयारिया करत है। हाँ काकी, कलुआ हैप्पी निहुर के तैयारिया करत है। नया साल आवत है, डीजे बाजी, खूब नाच होई, गाना बजाना होई, ठुमका होई, डांस होई। फुल तैयारी कर ले राजा नए साल के। बहुत नचिहों मैं, ठुमुक ठुमुक ठुमका लगइहों। महूँ फिर नचिहों दबा के, हन के नचिहों, टकला के बल नचिहों। टकला नीचे कर लूँ, पाँव ऊपर कर लूँ, खूब नचिहों टकला से। फाट जाई तो टकला। पूरे गाँव में बात फैला दे कलुआ, हैप्पी निहुर आवत है, हैप्पी निहुर में सब जने निहुर निहुर के नचबे। आओ काकी, तुम टेंशन न ल्या, पूरे गाँव में बता दूँ कि कलुआ के घर में पार्टी है नए साल के। डीजे बिल्कुल मजबूत वाले राखिस, फाट न जाए नाचत नाचत, काहे से कि मैं बहुत जोर जोर नचती हूँ। हाँ, अगर डीजे डिस्टर्ब भा तो समझ लीस मैं डीजे मा आगी लगा दूँ। काकी तुम टेंशन काहे लेती हो, बिल्कुल अच्छे वाले डीजे हैं, बांदा से मंगावा है, बांदा से। कानपुर से मंगवाए हों डीजे के मशीन, बांदा से मंगवाए हों डीजे के मशीन। हाँ, दुई दुई जंघा के डीजे हवें, और लखनऊ से भी मंगवावें का हवे, इलाहाबाद से मंगवावें का है। चारों कइत के डीजे अतर्रा में रखे जइहें, अतर्रा में, अतर्रा में हुई नाच हमारे बढ़िया पार्टी। हाँ राजा, मजा आ जाए, कमजोर डीजे न बाजे, हमरे अतर्रा में डीजे बाजे, पूरे देश में सुनाई दे। हाँ, पूरे देश में न्यूज फैला चाहे कि अतर्रा में डीजे बाज है, तुर्रा वाली के लगे। देख ले अम्मा, पूरा सिस्टम बनवा दीने हों डीजे के, पूरा सिस्टम, सिस्टम सेट कइ देहों, सिस्टम। अरे, महूँ नचिहों, बुढ़ौना बुढ़ौना दूसरे साइड, मेहरिया मेहरिया दूसरे साइड। तीन ठे व्यवस्था कीन्हे कलुआ, लड़का के नाचे के अलग व्यवस्था, बिटियन के नाचे के अलग व्यवस्था, मनसेरुअन के नाचे के अलग व्यवस्था। मेहरिया ना नचिहें का? बिटियन वाले में नचिहें मेहरिया। सब जने अपने अपने हाथ पाँव कमर मा तेल लगा के मालिश कर ल्या। हाँ, दुई दिना बराबर नचुअइहों, बराबर। कलुआ तकी और टेंशन न ले, चाहे तो डीजे फाट जाए, लेकिन हमार नाच न बंद होई, दबा के नचबे, दबा के। मैं तो नाच सीख लेहों दुई चार गानन मा, वही वाले गानन मा नचिहों। महूँ बढ़िया नाच ल्यात हों, खूब नचिहों, अपने साथिन का बुला ल्याहों, जित्ते बुढ़ा बुढ़ा साथी हैं, सब जने मिल के नचबे। जित्ती तुम्हारे पिछुआड़े मा दम होए, त जोर लगा के नाच लीन्हेंव। देखत हम कितने बड़े नचैया हो तुम। कइ लीन्हो कंपटीशन, कउन वाली पार्टी जल्दी थकत ही हुआ। सबसे लास्ट लगे हमार लौंडहेरिन के पार्टी नाची। थक जइहें बूढ़ बूढ़ मेहरिया, थक जइहें बूढ़ बूढ़ बाबा। लौंडहेरी न थकिहें, बताए द्यात हों। यार राजा, हम लौंडहेरिन के टक्कर लायक नहीं हैं, हमार उमर होई गे। महूँ भी कमजोर नहीं नचती हूँ, महूँ दिन रात बराबर कइ देहूँ, नाच नाच के देख लीन्ह, महीं कंपटीशन जितिहों। जो कोऊ सबसे लास्ट तक नाचत रही, बंद न करी, उहै जीती। हाँ फेर कलुआ, तो समझ ले महिन जितिहों, मोसे ज्यादा कौनो नहीं नाचता पूरे गाँव में। चैलेंज है, चैलेंज। कलुआ के अम्मा डान है, डान। कलुआ के अम्मा डान है तो कलुआ डान है, फिर बताए जात हों। हाँ, नाच नाच के डीजे फाड़ डरिहों, डीजे। मैं सबसे ज्यादा डांस सीखी हूँ और सबसे नीक नीक नचिहों। देखियो तुम, मैं इत्ता नीक नचिहों कि सब जने मुँह का देखत रह जाइयो, देखत। पूरे गाँव मा सबसे अच्छा डांस करती हूँ मैं। हाँ, मोसे अच्छा डांस कोहू से नहीं बनत आए, सबसे नीक नाच लेती हूँ। कलुआ जेती तो नागिन डांस करत है ना, हाँ, तो समझ ले फुस फुस फनकार मारत है, सब जने जानत ही हो, सबका डस ले। हाँ, बताए द्यात हों। सबसे नीक डांस कलुआ करत है, कलुआ। मेरा नाम है कलुआ डान। बड़ा आए तो कलुआ डान, देखिहों मैं, रुक जा। तै मोर लड़का ही, मैं तो अम्मा हूँ, तो टेंशन न ले। हाँ, सही बात है कलुआ, तुर्रा वाली भौजी से तो ना जीत पइहै। मैं या दरकी के हैप्पी न्यू ईयर मा अपने अम्मा का हरा दूँ नाच नाच के, देख लीन्हें। महूँ बिंदास डांस करत हों, कमजोर डांस नहीं करत हों। देखा दूँ महूँ कि मोरो हड्डी मजबूत है। अबै सब जने के हड्डी देख ले, केहकी केहकी हड्डी कितना मजबूत है। टेंशन न लेव, घबराओ ना। आवत, 2 दिना बचे, 3 दिना हैप्पी न्यू ईयर के। हैप्पी न्यू ईयर का भाग 2 देखे का हो तो कमेंट करो, लाइक करो, वीडियो सबके पास शेयर करो, तो हमार वीडियो सब जने पूरा भारत देखे। कमेंट में आपन आपन नाम लिखो, अपने गाँव का नाम लिखो, तो हमका पता चल जाए कित्ती कित्ती दूर से हमार वीडियो देखते हो।